Aduh, ini Jack ini. Ya, tadi udah berhenti. Cia, Jack, terus. Cia. Cia, Jack. Cia. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Baku dapa lagi torang di Baober hari ini, hari Selasa, so tanggal 17 Juni 2025. Ternyata di samping kanan Utu, damai di hati. Hei, bagitu kwa. Aduh, pagi-pagi rupa gelap ini, Om Utu. Somu-somu orang Manado bilang. Itu dia. Iya, toh? Mo ujang dapa lia, kang? Ya, iya, mendung bukan berarti hujan, toh? Bagitu, eh. Dan hujan bukan berarti banjir. So itu atur bae-bae depe saluran air. Pagi-pagi so bacerita saluran air. Dingin ini, Om Utu. Itu le. Malas mo bangun, malas mo bagra, so malas itu. Mo mandi. Kong bapilek-pilek bagitu le to. Tadi Om Utu kira, Om Utu kira Tin. Kasihan. Ternyata Tanta Seska. Banyak da virus di mana-mana kwa ini, Om Utu, kang. Ya. Musim-musim bagini, kang. Tin kwa talalu, dorang bilang talalu lincah. Nah. Mo bilang cakadidi nyanda, lincah. Lincah. Pokoknya sibuk terus, kang. Iyo. Get well soon, Tante Tin. Paling tadi sebentar banyak tu batanya. Tante Tin dang mana? Tante Tin ada kurang nyaman. Kurang nyaman, eh? Betul-betul. Banyak le mungkin di rumah yang lagi kurang nyaman, Om Utu. Ini kwa gara-gara cuaca sto, kang. Iyo. Kadang-kadang dorang kalau influenza atau apa, dorang bilang, "Ini kwa gara-gara cuaca." Dong salahkan cuaca. Padahal dorang pe badan sandiri yang mungkin imun kurang. Iyo. Toh? Mungkin juga memang, oh, so lupa tu vitamin. So tahu-tahu musim ujang panas, ujang panas, kang. Da cakadidi di luar. Eh, torang mo salam dulu. Boleh, boleh. Torang pe pendengar setia samua. Siapa? Selamat pagi. Pagi. Buat torang pe pendengar-pendengar samua, apa kabar? Torang pe lansia, oma opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong deng nona-nona, sampe ade-ade samua. Yang lagi libur-libur, ada yang so libur ini. Oh, ada yang so libur. Iyo, Om Utu, ada yang so mulai libur. Oh, so badengar di rumah. Biasa so badengar di jalang. Kong kalau biasanya so banyak yang libur, so ndak terlalu macet, kang? Iyo. Sapa lagi? Eh, torang pe pemerintah juga. Iyo. Yang ada di pusat, torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden, depe pembantu-pembantu le, Tanta Seska. Iyo, stafsus dang. Iyo. Dong pe bilang tu Kabinet Merah Putih. Betul. Para menteri, anggota dewan, DPR, ketua DPD, MPR, DPR, deng RI, MPR. Samua, kang. Samua pokoknya. Sampe di daerah. Khususnya torang pe daerah, Sulawesi Utara. Oh iyo, torang pe gubernur, Bapak YSK, Bapak Wakil Gubernur. Sapa lagi? Iya, samua yang ada, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Nah. Turun-turun ka bawa, dia pe camat. Camat. Lurah. Lurah. Kepala lingkungan. Kepala lingkungan, pala. Pala. Iya. Masih bilang pala dang sekarang, ya? Iyo. Masih ada hukum tua. Hukum tua. Nah. Dorang bilang ada pala manis, ada pala yang asang. Iya. Kita yang manis jo, Om Utu. Supaya enak, nyanda kecut, to. Selamat pagi jo samua. Pagi samua yang ada babadengar radio. Baik ada babadengar di oto, di pom-pom bensin, di terminal, di pasar-pasar. Iyo, di mana le? Parao, di kapal. Pagi-pagi bagini so di parao, Om Utu, kan? Iyo, aduh, ada dari amper siang. Kalau nyanda mo kirim, dorang so mo ba-SMS atau ba-WA. Torang dang. Mar baangin-angin ini, Om Utu. Musti katu hati-hati, Tante Siska. Iyo, kang. Iyo. Biar le baangin tetap musti mo cari itu, to. Tetap katu, dorang, tapi dorang bilang, so tabiasa. So tabiasa, betul. Ibarat orang biasa nae pohong. So tahu. So bilang, "Oh, di sini ada cabang kering." Sama deng torang dang kalau perjalanan dari Tondano ka Manado. Iyo. So tahu tu lubang, sebelah kanan ada lubang, sebelah kiri ada longsor. Sama deng tadi ada pohong rubuh. Maso-maso di Tinoor sana. Oh, di Tinoor. Musti hati-hati. Mudah-mudahan so dapa angka tu pohon, kang. So mudah-mudahan. Mar cepat ko, Om Utu, skarang. Iya. Talia tu hari pas baangin-angin, kong banya dang ranting-ranting di jalang. Mungkin Dinas Lingkungan Hidup, kang. Iya. So mulai pembersihan langsung. Oh, kamaring le Utu da pe apa, turung yang di tampa mo maso ka sana dang di apa, air terjun, apa itu tu, tiga air terjun di Tomohon. Ada pohong rubu le, mar Utu pe pulang sudah. Oh. Mudah-mudahan le ini, pohong rubu le, ya, sudah le, cepat. Iyo, dong tau no, dong so lia, oh, baangin-angin bagini berarti kirim tim, bagitu to. So sat-sat skarang, cepat-cepat skarang. Mantap skali memang. Iya. Eh, mar Om Utu bacarita, sapa le torang mo sapa? Sudah? Ada le? Pokoknya yang ada, torang katu pe pegawai-pegawai to. Oh, iyo. Banya skali ko ja badengar. Pegawai mana ini? PNS maupun P3K atau yang masih kontrak, ya to. Baik itu pendengar-pendengar dokter, guru, nurse, TNI, Polri. TNI, Polri. Yang babajaga ini, kang. Betul. Standby le terus dorang, kang. Dosen-dosen le, Siska. Dosen-dosen, asisten dosen le berarti. Asisten dosen. No. Sampe di apa, dong bilang, di bagian puskesmas, puskesmas. Kalau nyanda ko, dorang semua dola pa Utu. Tu tadi torang ngoni nyanda salam. Kasiang, semoga sehat-sehat samua, Om Utu, kang. Iyo. Karena ni kokehe deng pilek dong bilang dang, deng flu, duh, lagi banya skali skarang, Om Utu. Ini katu betul, dorang bilang gara-gara mungkin cuaca sto, kang. Iyo. Mar jang dengar no tu hoax-hoax, dong so ja bilang mo COVID ulang. Sabantar le samua ketakutan le samua. Padahal ko ini dorang bilang, sedangkan kalau torang so influensa, baringus, bersin-bersin. Iyo, kalau dulu kan hapsi, selamat, hapsi, umur panjang, hapsi, cepat besar. Kalau skarang? Skarang, pas bahapsi. Hapsi atau batok bagitu, dong iko haga jaha. Betul, betul. Dong iko social distancing. Iya. Wah, bahaya, kang. Jaya, awas, jangan terlalu badekat. Mar Om Utu, kemarin ada yang seru ini kita ada lia. Torang pe Bapak Wakil Gubernur. Kan di muka pa torang di Ranotana situ, Om Utu, to, banyak salon-salon yang biasa-biasa dang. Salon apa itu? Salon gunting rambut. Oh, gunting rambut. Bukang tu salon-salon yang... Tu kira salon yang ja pengeras suara. Om Utu pe jaman. Sound system. Om Utu pe jaman itu bilang speaker salon. Iyo. Gen Z skarang speaker, speaker. Oh, speaker. Masa speaker bilang salon? Iyo. Dulu kok dia bilang, "Oh, salon itu besar skali pe salon." Ini dia pe seru, Om Utu. Kita ada bajalang to. Iya, iya. Kong tiba-tiba ada tu oto-oto, apa dong bilang tu? Oto ono. Tutut, tutut, tu coba. Patwal. Ha, so dia itu patwal to. Patwal. Dia berhenti di muka salon. Totot, totot. Iyo, totot, totot. Eh, oto yang di depan apa? Minggir, minggir, minggir. Sebab bapak lagi mau terlambat ini. Terlambat bangun bapak. Nah, sebab itu harus cepat. Om Utu so lia tu da viral, kong dong bilang gini, "Suruh minggir tu di muka, nyanda tabagra le torang, bagitu macet," kata, Kang. Mar ini bukang itu. Kita lia Bapak Victor Mailangkay, Kang, tong pe wagub, Kang. Kaluar dari salon, abis bagunting. Aduh, so lebe ganteng berarti. Iyo, di muka Stadion Klabat situ dang. Frei lagi bagunting. Nyanda mungkin frei. Tetap katu bayar. Mar dorang, aduh, cuma kok tukang gunting tu yang ja baprenta pa gubernur, presiden, wakil gubernur. Karena mo suruh ka kiri, haga ka kanan. Bapak ka atas ka dikit tu kapala. Oh, iya. Jang kita gunting tu talinga. Sadis le gunting talinga. Mar maksudnya kita salut da, Om Utu, torang pe pejabat maso di salon-salon kecil. Kalau mo pikir kan, kalau kita wakil gubernur, Om Utu, pi tapangge yang paling jago stylist di Manado, kong datang ka rumah. Cari asisten. Mana tu salon paling bagus di Kota Manado? Datang di rumah dinas dulu. Mo gunting pa ibu wagub. Oh, itu. Bagitu to misalnya. Siska ada cat rambu to. Oh, so deng sekalian bacet, Kang. Pokoknya ganteng sekali Pak Wagub. Torang kan tu masyarakat yang lia langsung, Kang. Torang pe pejabat-pejabat yang masih ja dapa lia di jalang. Ini senang sekali, Om Utu. Jadi itu mesti apa? Pejabat memberi contoh. Bukan berarti umpamanya sama deng kalau mo maso rumah makang. Bukan berarti rumah makang yang kecil itu nyanda enak. Bagus. Memang sih dong ja bilang ada harga katu ada rasa, Kang. Iya, betul. Cuma banyak le tu yang dong bilang kaki lima rasa bintang lima. So itu, apalagi kalau di Manado, Om Utu. Kalau bintang tujuh kok obat sakit kepala. Jang dulu sakit kepala, baru cair-cair ini, toh. Mar katu memang katu bagus juga tu bagitu. Salah satu contoh yang terbaik. Torang pe pemerintah itu mo bagunting ke atau mo bacet rambu ke. Pa masyarakat langsung, toh. Iyo. Jadi kadang-kadang ko ada kasiang tu salon-salon atau tampa bagunting rambu, so nyanda ada orang mo pigi. Iya to, do. So ja tulisan di sini gunting rambu 15 ribu. Ada yang 20 ribu. So deng pijat kata. So deng pijat. Aduh dang, so deng cuci rambu biasa kan. So deng cuci rambu. No. Mar memang di luar katu torang pe bacarita itu, Om Utu, torang senang no kalau lia torang pe pejabat ja dapa lia di Kota Manado. Lain kali kan torang ja lia pa dorang cuma di dalam oto. Iya, iya. Kalau lewat lagi deng patwal tadi tu. Iya, totot, totot. Iya. Mar kalau dapa lia langsung dang kayak, wah, ada dapa lia artis dang begitu, Om Utu. Mar lain kali ko, Happy no. Lain kali ko ini patwal, Kang, Utu da lia ke sana. Totot, cuma pa dia sandiri. Totot, totot. Eh, terpaksa kasiang torang yang biasa minggir. Kurang kage, cuma kote mo bawa anak, lantaran tu anak kote so terlambat mo pi sekolah. Om Utu tahu dari mana ini, Om Utu ini? Lantaran ada kan tu lain kali pe maso kemari, oh, maso di sekolah. Oh, maso di sekolah? Iyo, langsung Utu bilang, oh, berarti bawa anak dia. Pejabat. Bukan da kawal pejabat. Ini kesaksian langsung Om Utu, eh. Iyo, betul komang ini. Odo, nem boleh begitu. Bukan dang apa dorang ja bilang abal-abal. Kadang-kadang juga begitu. So itu kok umpamanya ini, umpamanya kalau pejabat itu mo pi apel jam, rupa tanggal sekarang tanggal 17. Banyak yang pakai-pakai Korpri. Korpri, Kang. Jangan sampai jam 7 tu upacara, lagi lima jam 7 tu pejabat baru keluar dari rumah. Oh. So itu biasa, jangan cuma kurang totot, totot, minggir, minggir, minggir. Lantaran kote so terlambat mau pigi di apa. Mar semoga jo nyanda terjadi di sini. Bukan di sini, di mana dong bilang Konoha. Di mana-mana. Di mana-mana, jauh pokoknya, bukan di Indonesia, bukan di Manado, Kang. Iyo, betul, betul. Mar kita le, Om Utu, kalau ta pe papa le patwal, ta suruh antar pi RRI. So nyanda terlambat, iyo to. Jang so mo dapa peringatan di sini. Memang sekarang juga banyak tu pengawalan-pengawalan. Utu lia-lia le ambulans le so ja punya pengawalan. Oh, mesti kalau itu le, Kang. Iyo, ada pengawalan dang tu motor-motor. Itu sukarela, volunteer, Kang, dorang. Iyo, dong pe, ada dong pe grup apa? Betul. Klub atau apa itu, Kang? Iyo, komunitas, Kang. Komunitas. Yang dorang memang ja kawal tu ambulans. Mar memang banyak sekali yang kabal, Om Utu. Kita le lia langsung. Hati-hati. Iyo toh, apalagi ambulans itu kan akan membawa orang saki. Apalagi dorang bilang so emergency. Betul. So apa? Jadi torang juga katu mesti, baik dia pengawal melalui motor atau apa, mesti hati-hati. Betul. Sebab dalam kecepatan tinggi. Pokoknya mesti fokus, nem boleh mo sampe ta hilang fokus, Kang. Iya. Kita da lia baru-baru, Om Utu, tu ambulans kasiang so baklakson-klakson to. Tu oto-oto pribadi samua sudah so basein kiri, so bapinggir-pinggir, so bamiring dang. Kong tu mikro di muka pele no, aduh. Bapak sopir mikro yang kira-kira barasa waktu itu, Kang. Iyo, aduh, Bapinggir akang. Itu bapinggir akang. Lantaran Utu so pernah rasa akang bagaimana tu dalam keadaan ambulans itu. Baru talempar sana, talempar sini, mar musti katu mau cepat. Iyo, betul. Supaya katu baku-baku mangarti di jalan. Kurang baku mangarti. Memang prioritas katu itu ambulans no, toh. Ada depe undang-undang, ada depe aturan, toh. Iyo. Oto-oto yang patut torang kasih prioritas di jalan. Mar sekarang torang pe pembahasan, Om Utu, ada sesuatu yang ya mau bilang sensitif, kang, yang lagi jadi torang pe tema ini pagi. Ada kenaikan angka PHK kata di Manado. Oh, ada kenaikan nih. Ini kok apa tu PHK kote itu? Pemutusan hubungan kerja. Oh, yang penting bukan hubungan keluarga. Iya tuh. Utu kira tadi PHK itu pemutusan hubungan keluarga. Jangan. Oh, jangan. Pemutusan hubungan kerja. Berarti dari dia sementara kerja sampe dia tanya so nyanda kerja. Kong dorang PHK begitu. Ah, begitu depe PHK. Dengar-dengar kata dari tahun lalu. 2024. Ini tahun masih di tengah tahun so lebe banyak dari akumulasi tahun lalu. Ada meningkat. Kita da dengar di berita, iyo. Begitu dang, kang. Jadi itu so musti apa? Torang juga kadang-kadang kwa pe lulus sekolah, pe lulus apa, dorang mau langsung masuk ke kerja. Betul. Padahal kalau mau pikir dang, Aseska, masih banyak dang torang ini untuk di, umpamanya torang pe kegiatan lain untuk UMKM. Jangan cuma langsung-langsung mau kerja atau Bausaha, kang. Usaha. Nah, jadi umpamanya torang juga mau bikin-bikin cendera mata, apa dorang ja bilang itu, kok itu sebagai, aduh, so, umpamanya turis-turis ja bli dang. Oleh-oleh. Oleh-oleh. Apa sou-sou, pokoknya sou dang. Bukan baso, souvenir. Souvenir. Aduh, souvenir. Oh, tuh, iya. Udah lama lidah bapikir. Iyo, kang. Sebenarnya boleh, kang. Iya. Nah, katu yang so terlanjur kerja, Om Utu, sebenarnya kong kiapa, kang, banyak sekali PHK kalau begitu? Kiapa meningkat di tahun ini dang? Mar paling katu mungkin ada le pengaruh, no? Ada pertimbangan perusahaan, toh? Mungkin juga perusahaan-perusahaan. Karena namanya katu perusahaan mencari untung tuh. Kadang-kadang ini apalagi kalau torang kerja di salah satu perusahaan. Perusahaan itu kalau dia ya depe penghasilan kecil, berarti ada, musti pasti dia ada PHK. Oh. So pasti bagitu itu dang. Pasti ada pengurangan pegawai. Ha, efisiensi. Ah, sama dengan sekarang dang, toh. Sensitif mau dengar itu, kang. Karena katu banyak yang jadi depe dampak dang, Om Utu. Mungkin untuk beberapa orang yang terlalu barasa, kang, karena mungkin dari keluarga cukup mapan. Mar tu orang-orang yang memang depe kerja cuma itu, memang dong pe keluarga dang, kepala keluarga cuma bergantung di situ, kong kena PHK. efisiensi, kena PHK, ya itu langsung runtuh sih, Om Utu, dapa rasa tu dunia, kang. Apalagi katu depe orang tua dang, depe papa atau depe mama, dia pe keterampilan atau dia pe apa itu dorang ja bilang, depe, apa, skill. Skill cuma di situ. Cuma di situ. Jadi nyanda ada lain. Dia nentau, serta PHK kemarin dia nentau bakobong. Itu no. Iyo, toh. Musti belajar bakobong berarti. Iya, dia nentau, sedang tanang pisang dia nentau. Odoh. Basindir pa kita ini Om Utu, kang. Dapa lia. Dia cuma tahu makan pisang. Cuma tahu makan torang. Memang, Om Utu, apalagi kalau misalnya PHK kong so di usia yang Yang so mulai senja. So mulai begitu, so senior, senior begitu, so, kang. Maso, maso senior. Biasanya begitu no, dapa rasa. Nah, bukan berarti katu torang juga musti tahu. Jadi musti kuasai di bidang-bidang lain. Betul. Jadi karena nyak minta-minta katu, kang, kalo ada sesuatu, torang pe skill ada yang lain mau tapake. Begitu. Jadi memang katu Utu bilang betul, tu skill di pekerjaan itu. Contoh misalnya, kang, yang dorang tahu cuma di bastaf begitu, kang. Iya, iya. Kong tiba-tiba dapa pecat, kong abis itu dia mau cari kerja lain. Kerja lain. Mar yang buka cuma lowongan misalnya chef atau apa yang lain dang, begitu, pemasaran. Atau ada batas usia. Bingung atau ada batas usia. Mau bagaimana kasih yang dorang umur tu, kang? Torang pe kantor kok terima cuma sampe 35, umur 35. Dia pe umur so 36. Nah. Dia bilang, "Kamain coba kita da lahir tahun bagini, bagini kita masih 35." Bagini masih riki, masih riki. Betul-betul, Om Utu. Mar memang ya nemboleh mau menyerah no, Om Utu, kalau kita jadi korban-korban PHK ini memang nyanda gampang, kang, Om Utu. Iya, betul. Jadi banyak kata yang ambil langkah hukum akhirnya. Oh, jadi dorang mungkin minta pesangon, kang. Betul. Atau kalau apa? Dulu kan misalnya kalau depe aturan, Om Utu, memang ada pesangon toh. Iya, iya. Mar rupa ada kata yang cuma kayak doi pisah begitu dang. Padahal pesangon itu diatur dalam depe aturan, musti ada dang. Iyo. Pesangon katu kok itu dorang mau kase, Utu cuma dengar-dengar. Kalau dorang mau kasih pesangon berarti ada depe, oh, depe masa kerja. Nah, masa kerja so berapa tahun? Sesuai masa kerja. Iyo, bukan berarti ngana baru kerja kalamaring dulu pe dulu pe dulu. Kong somo kasih. Ngana somo minta pesangon. Iyo. Aduh. Mar jangan lupa lagi yang da dapa PHK ini, kalau misalnya pun da dapa PHK, Om Utu, urus tu BPJS Ketenagakerjaan. Nah, itu. Boleh mau cair, oh, toh? Boleh itu, dang. Oh, sama, no? Ketenagakerjaan. Tergantung berapa lama kerja. Kan selama katu dorang da kerja, da potong-potong kamari tu BPJS Ketenagakerjaan, toh? Tiap bulan da potong. Di hari yang suram itu ketika dapa PHK, setidaknya ada tu boleh mau cair. Iya. Kan tasambung hidup sekali, Om Utu. Iya, biar itu, cuma toh? Katu ada orang bilang tambah-tambah for hari-hari. Betul. Iya, toh? Tambah-tambah mungkin mau bajual pulsa, buka jual pulsa di muka rumah. Iyo. Toh? For modal mau biking kamari, biking donat. Nah, toh, memang, supaya memang kok kalau Siska dengar-dengar ini kenaikan angka PHK khususnya di Kota Manado ini memang dang so ada peningkatan, kang. Iyo, so bilang, bahkan ini torang kan baru di bulan Juni. Iya. So melampaui tu tahun lalu punya satu tahun. Oh, bukan main, kang. Kata. So talewat dari berita tadi, eh. Berarti katu memang katu bukan apa, dang. Torang musti ada keterampilan lain, toh. Iyo. Jadi jangan selalu mengharap, oh, musti mau kerja. Torang juga sama dengan Siska bilang, ada skill. Betul. Ada keterampilan lain. Siapa tahu torang dibuka-buka usaha UMKM. Kong sukses. Sukses. Biar torang bilang cuma tahu mau biking roti. He, roti, iya, betul, keju, betul. Roti coklat. Oh, rotinya ada, nya ada habisnya, Om Utu. Roti, itu. Donat. Pokoknya orang Manado suka tu batopong-topong. Iyo. Jadi jangan salalu kok torang serta berhenti, diberhentikan, di-PHK-kan oleh salah satu kantor atau apa dong bilang. Perusahaan. Perusahaan, torang langsung down. Drop. Atau drop. Ya. Iyo, torang boleh bergerak di bidang lain, toh. Torang umpamanya ada modal sedikit-sedikit sama deng tu tanta. Di mana? Di Winangun atau apa itu? Winangun, bang. Utu pas turung-turung kamari, Utu bilang, "Ih, ada payung yang sadiki basar." Kong di situ ada tulis nasi kuning 8.000. Utu langsung singgah. Iyo sih. Babunyi itu ke lampu sen, tet tet tet, singgah. Kasih akang dang nasi kuning satu. Satu. Pakai telur. Oh iyo, pakai telur berapa? Pakai telur 10.000. Oh, 2.000 cuma, eh? Iyo, dia bilang, "Kong sudah tahu jo Utu biasa, bukan berarti itu tanta sadiki cantik, bukan." Kong, kong. Kagele itu ada badengar. Kong. Karena pantas ketik karena mau selalu bilang Lapor. Ada smokol di mana? Ada smokol pa tanta di nasi kuning Winangun. Oh, bagitu, eh? Iyo, lantaran sadiki sadap lei kok dia pe nasi kuning. Kong Utu bacerita-bacerita situ, dia bilang ini ta pe nasi kuning, tahu dia pe kronologis dan dia pe pengalaman. Dia pe nasi kuning kata pertama dia pe modal cuma 60.000. Iyo, dia kata cuma beli beras berapa liter. Pertama ini, pertama. Om Utu langsung wawancara. Oh, ditambah, eh. Langsung. Memang tahu. Jiwa RRI luar biasa. Langsung lo bilang takuti dan ini jiwa RRI. Jadi 60.000 modal? Pertama, modal pertama dia cuma beli berapa liter, dia beli cakalang cuma apa buat biking suwir, abon. Dia beli kata apa itu laksa atau apa itu tuh lagi nyanda kalau tahu. Dia beli kuni, dia beli apa dang. Semua 60.000. Cuma berapa liter? Kong dia coba jual, ih laku. Pakai termos. Iya, pakai termos. Laku, habis. Habis. Depe besok dia beli. Dari modal itu so mulai berkembang. Telur. So mulai beli telur. Sampai sekarang dia bilang, aduh lancar, lancar. Dia bilang, gitu katu semua juga. Jadi Utu bilang, jangan, torang musti ada semangat. Mar dia bajual di mana, Om Utu? Di pinggir jalan. Pinggir jalan. Gratis berarti, nya bayar sewa. Nah, itu len, dia pe muka rumah kata. Oh, itu. Cuma muka rumah. Memang kita lihat kalau misalnya sampai jam 8 pagi begitu, iya, masih nya apa-apa. Mar kalau so siang baru Satpol PP mau jemput kan. Iyo. Mar kalau cuma smokol-smokol, banyak le yang sekarang ada babajual, kan. Aduh, so lebih banyak no. So itu katu no, torang katu kasih semangat buat mereka yang kena PHK. Kena PHK. Banyak, banyak Om Utu yang boleh torang mau beking. Memang no Om Utu, namanya katu kena PHK, sapa nya mo sedih. Iyo. Rasa mo gila le ada gitu, mungkin. No. Mar, aduh, dari kerja mudah-mudahan 1-2 hari jo tu sedih. Iya. Depe hari ketiga bangkit, iya, kang Om Utu, kang. Musti itu. Iyo. Torang kan kasih sama dia bilang, torang punya, ada punya semangat. Sama dia bilang, mendung bukan berarti hujan. Iya, toh, itu. Jangan kelabu, eh. Ah, dorang bilang, ya, apa, aduh, apa sto, kage le kalau serta salah bilang. Nah, kalau yang salah cumu Om Utu, kang. Iyo. Jadi, nah. Memang itu banyak juga no. Tampa-tampa kerja juga di Sulawesi Utara ini banyak untuk apa dang, rasa bagitu untuk lia. Jangan samua kok torang biasanya serta lulus, kang. Nah. Lulus kemari sekolah. Sekolah. Kurang da pilih-pilih. Aduh, kita kok mo suka kerja di sini, suka kerja di sini. Padahal dia pe ijazah nyanda mendorong, nyanda mendukung. Mendukung. Skill lagi kurang. Kurang. Aduh, zaman sekarang memang persaingan kerja luar biasa, Om Utu. Aduh, luar biasa. So lebih banyak anak-anak yang lulus. Betul. Iyo tu. Jadi kadang-kadang nintau mau kerja di mana. Iyo tu. Sekarang UMKM terbuka sekali. Mar torang juga mengandai-ngandai dang. Seandainya memang katu bicara gampang, kang. Iya. Mar seandainya Om Utu dapa PHK, Om Utu mau apa? Ya, tuh terpaksa no. Cek ulang. Terpaksa ya, selain ke umpamanya untuk pagi-pagi paling bangun ya bendi. Iya tuh, supaya dapat menghidupkan keluarga. Nah. Jangan kata torang cuma apa, berpangku tangan. Betul. Kong so mo bahaga kaca, kong cabu-cabu rambu putih. Apalagi kepala keluarga tuh, Om Utu, tuh. Iyo. Pulang kemari anta biar cuma dapat lapang penumpang. Betul. So mo pi kobong. Iyo tuh, bikin bersih biar cuma 1-2 meter, for tanam karica, bawang, tomat, supaya ada tu hari-hari punya. Berapa bendi sekarang, Om Utu? Bendi. Kalau naik bendi? Sekarang biasa no. 6.000? Nyanda. Oh, lebih murah. Lebih murah. Oh, mar kalau ada berapa? Mar cuma kalau jauh tetap itu de pe apa, harga, tarif beda, ya? Beda. Oh, jarak menentukan, kang. Itu le. Masa katu ada kalau Cik bawa beras dua karung, masa cuma 5.000? Ah, lebe berat, kang. Oh, bukan cuma tergantung jarak, Om Utu, tergantung muatan le. Beban, iya. Oh, bagitu, eh. Bukan cuma beban. Lebih mahal kita ini, no. Deng beban pikiran. Ai, bagitu. Itu kan contoh no, kalau orang rupa Om Utu, kang. Kalau rupa kita dan Om Utu, kong ya, taruhlah mama-mama muda, perempuan-perempuan di luar sana, ibu-ibu yang mungkin abis dapat PHK le, Om Utu, kang. Kalau kita tak mo berhenti no, memang kita mo cari apa pun boleh, mo misalnya siang kita ba apa, sore kita ba apa, yang malam istirahat no. Banyak sekali kita lia, Om Utu, sekarang ibu-ibu yang jadi marketing perumahan dang. Oh, luar biasa. Iyo, satu kali rumah dapat jual, dorang pe komisi luar biasa, lo. Komisi besar. Juta-juta itu. Mungkin berapa persen dari de pe apa, hasil penjualan itu? Betul, kong di tengah-tengah misalnya dorang bapasarkan rumah dang, ya, dorang misalnya biking konten di medsos, belajar baedit, kong, oh, kan samua sekarang di media sosial so ada de pe cara-cara, to. Torang boleh belajar samua di medsos. Medsos. Jadi, aduh, pantas kote banyak tu ibu-ibu tu ja lewat di pinggir jalan, banyak yang kurang tatawa-tatawa sandiri. Masa le? Iya, udah kurang da haga-haga gini. Hai, guys, iya, to. Aduh, kita ini sementara ada bajalang sehat. Untuk nggak buka main. Ini gara-gara apa dorang ja bilang de pe nama itu. FB Pro. Salam interaksi, kang? Salam interaksi. Eh, bukan cuma ibu-ibu. Om-om le, bapak-bapak le salam interaksi. Iyo. Iyo. Aduh, ada kadang-kadang, mar memang bagitu katu. Itu kemajuan, kang. Itu le. Kemajuan so di digital samua, di bidang digital bagini. Nya apa-apa sih, Om Utu, selama menghasilkan doi. Iyo. Toh halal, biking konten bagus-bagus. Iyo. Nya apa-apa menurut kita. Iyo, aduh, mar maitua so lama sekali ko dia bakonten, untuk bilang, "Kong so berapa ngana pe doi?" Dia bilang, "Belum dapa-dapa." Kadang-kadang kata de pe rapor merah, kadang-kadang biru. Oh, apa itu? Oh, mungkin nyanda kelar misi, kang. Maksudnya ada tugas to dong da suruh beking. Iyo. Biasa. Nah, kalau so dapa PHK kan waktu so lebe banyak. Iyo. Harusnya boleh kalau misalnya dong suruh posting 10 video. Beking jo durasi 10 video. Durasi pende-pende, Om Utu, kan. Oh, bagitu. Yang penting ada, kang? Yang penting ada. Iya, sama deng ke tu torang di Baober, Tin deng Utu, Tin da beking dang tu YouTube. Biar bagimana Utu ja dapa tampias akang. Oh, itu no. Tu hari le pernah ja dapa tampias gift-gift le kalau live. Mantap itu, Om Utu. Memang sekarang, kang, so banyak katu yang musti mo apa, torang belajar ulang. Iya. Apalagi for torang pe tamang-tamang di luar sana yang dapa PHK, Om Utu. PHK, memang itu torang pe topik hari ini, kenaikan angka PHK di Kota Manado tahun 2020 lima. Betul. Mar katu kalau mo bilang le, pemutusan hubungan kerja ni mulai sambarang. Iya, betul. Toh? Jangan cuma lantaran ngana so mara pa dia, iyo, kong ngana langsung, "Oh, eso ngana ada ngana pun." Iyo, toh? Tekan-tekan terus, dang. Akhirnya di kantor dia so ndak nyaman, kasiang. Iyo, dorang kan katu ada depe, dorang bilang, ada, apa itu dorang bilang, kalau ada depe kontrak, ada depe bunyi butir 1, 2 ini, kita harus perjanjian. Musti katu bagitu. Bukan berarti langsung-langsung. Iyo, jadi kalau ada yang jadi korban PHK, ada le yang mungkin di posisi pengusaha yang ba-PHK, kase komen kamari di Baober, kang. Iyo, betul. Torang Baober pagi-pagi sama-sama, nanti boleh mo gabung di WhatsApp, 082195835080, atau SMS di situ, Om Utu, deng lagi di chat, kang, untuk di YouTube RRI Manado. Ada juga kalau torang ada kena apa, hukum apa, pemutusan PHK, tadi torang bicara tentang UMKM. Iyo, to, banyak juga yang dorang bilang, "Oh, ada mo beking nenas." Umpamanya salah satu nenas, atau kong dorang beking taru di kemasan-kemasan, atau dorang beking apa ke, sama deng ini dang, tu Family 18 Kitchen ini. Oh, iyo? Iyo, to. Dorang beking dabu-dabu, cakalang roa. Enak itu. Aduh, enak sekali. Enak sekali, Om Utu, itu. Apalagi Om Utu dapa kiriman. Dong kata bilang, "Coba ka sana, Om Utu." Iyo, ini apa, Family 18 Kitchen. Dapa lia menggiurkan sekali. Dabu-dabu cakalang roa. Aduh, itu, no. Pas. Utu dia pe maksud, kalau ngoni ada kena PHK, beking rupa babagini. Iya, to. UMKM. Orang mo pesan. Orang mo pesan. Rupa ada yang misalnya ini libur anak sekolah mo pigi Jakarta, Bali. Iya. To, atau pi luar negeri, Om Utu. Kadang-kadang kan tu makanan ndak talalu cocok, to. Iya, iya, iya. Bawa dari Manado. Tu tahu jo orang Manado. Oh, doh. Pokoknya nak pidis, bukan kata makanan. Ada juga bumbu rujak Thailand, bumbu rujak Manado. Oh, so banyak depe variasi. Aduh, so banyak variasi. Bukan main sekarang, kang. Iyo, kang. Torang cuma tahu dulu rasa pedis dan ndak pedis. Torang cuma tahu, oh, rujak kalau dari Manado musti pedis. Heeh. Mau dia le kecap, musti pedis. Musti pedis. Sedang dorang bilang tu, ba makang kamari, apa itu, midal. Aduh, Utu bilang bukan main dang. Pokoknya samua taru rica. Makang bakso, so taru kecap pe banya, rica pe banya, so depe warna-warni, depe kaldu so beda. No, so merah sekali pokoknya, kang. Iya, so itu kan tu, jadi UMKM itu bukan berarti torang pe pemutusan hubungan kerja, langsung no, umpamanya kalau torang ada keterampilan mau masa atau apa, beking, umpamanya rupa ini dang ada bumbu dabu-dabu, apa dong dia bilang, caro, cakalang roa. Iyo. Iya, no, aduh, so ja campur, kang? Ih, gaga sekali, no. Nanti Om Utu musti rasa itu, Om Utu. Lo musti rasa ini. Kong kase testimoni kamari, supaya katu nanti mau bilang, mau pesan, to? Iya. Ah, nanti mau pesan. Mar, terima kasih katu yang so bilang, "Utu, deng Tin atau deng Siska, rasa akang kesan." Iya, to. Kalau sadap, tantu torang bilang sadap. Iyo. Nanti torang mo bilang pa orang laeng-laeng, oh, pesan, kang. Pesan, pesan, iyo. Mar torang so musti mo istirahat dulu ini, Om Utu, kang, karena so talalu banyak bacerita ini. Nanti makanya kita bilang tadi, yang ada korban PHK, yang ada pengalaman ba-PHK orang le, boleh Om Utu, kang, bakomen, kang. Iyo. 082195835080, deng di chat YouTube RRI Manado. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News, membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, Workspace Platform dan Online Learning Platform, dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan Kembali di Baober. Bale ulang. Yuk, ada Om Utu dengan Tante Siska. Tante Siska, iya. Pagi-pagi yang baru bagabung, baru tabuka mata kata Om Utu. Masih manganto skali ini, tambah le dingin. Itu le. Hari Selasa ini, so mari jo karja. Musti ada semangat, kang. Iyo. Semangat pagi-pagi, dorang bilang biar mendung-mendung. Kadang-kadang kwa dorang ja bilang, "Aduh, ada malas-malas lantaran terbawa cuaca." Terbawa cuaca. Ngoni kira ini da mandi di pante terbawa ombak. Torang mo se inga ulang, yang mo bagabung Om Utu boleh di WhatsApp, SMS 082195835080. Boleh lagi di YouTube RRI Manado. Ada channel YouTube sana, torang chat kang, boleh se tinggal di live streaming. Topik hari ini, torang bacerita tentang kenaikan angka PHK di Kota Manado tahun 2000 25. Tahun 2025. Aduh, mar, kalo ngoni ada pengalaman laeng, cerita laeng, boleh. Boleh. Nah, kase bilang kamari. Nanti torang baca, sapa tahu yang umpamanya banyak ko masalah-masalah yang mungkin iyo to. Apa masih ada yang dapa tahang ijazah? Iyo. Kan so nda boleh, Om Utu, to? So nda boleh, iyo. Ada tu bagitu. Iya, ini. Torang mo ka mana ini dulu? Iya. Kalo Siska so ada situ. So ada, Om Utu, orang Bitung ini. Orang Bitung. Jermon. Selamat pagi, Jermon, di Bitung. Selamat pagi, Baober. Bitung kabut pekat cenderung hujan. Jadi, ini tunggu, tunggu, Om Utu coba artikan dulu. Pekat. Bitung kabut pekat cenderung hujan. So hujan atau belum ini, Om Utu? Atau baru kabut? Baru cenderung. Oh, baru cenderung. Cenderung mo hujan, de pe maksud, kang. Kalo cenderung itu berarti so mamiring. Eh, condong kote itu. Condong. Condong ke kiri, condong iyo kote. Jermon bilang, walaupun begitu, kata Om Utu, tidak membuat para pekerja kendor cari cuan. Tetap semangat. Nah, ini yang kita suka, Om Utu. Begitu. Kalau kok perkara mo pi mall, kong mo bilang, "Aduh, dingin, baujang," boleh. Mar kalo kerja ada tanggung jawab tu, Om Utu. Betul. Laeng katu itu. Bos-bos suka skali da dengar tu da bilang bagitu. Dong bilang, "Ha, bagitu kwa." Ini ada dari Marlon. Selamat pagi, Tante Siska deng Om Utu. Aduh, kita memang pendengar setia Baober, lantaran kasiang pagi-pagi biasa kita pi karja. Ini so kurang dudu-dudu, kong urus-urus ayang. Odoh. Aduh, bagini ko ada ta pe cerita. Kita ini pernah kerja di Manado, di salah satu perusahaan BUMN. Mar bukang pegawai. Apa dang? Cuma kita so kerja sadiki lama, so beberapa tahun. Tu hari lantaran kerja kasiang satu minggu full, kong tu hari ada acara to, kita mo minta izin pa ta pe bos. Aduh, dia nyanda kase. Aduh. Terpaksa, ya, kita nyanda pigi, suruh maso orang laeng, kita mangganti akang. Ya, kurang kage, de pe beso so dapa pangge, so dapa kertas putih, di atas ada tulisan, kena PHK. Aduh, apa boleh buat, kang? Torang mo biking bagimana le? Iyo to, so kena sama deng Utu bage. Yang penting belum ada pemutusan hubungan deng keluarga. Baru deng kerja. Terima kasih. Terima kasih. Om Utu, kalau dia itu bagimana? Kalau misalnya bos nda kase izin, kong torang bapaksa tetap torang nda maso. Padahal kan sebenarnya kan torang mo lia dulu dia pe izin ini untuk apa, alasannya. Yang penting alasannya, ayahnya nanti marah. Iyo to, itu lagu itu. Laeng itu. Torang musti lia, no, katu. Urgent, kalau urgent sekali katu, berarti boleh mo kase izin, kang. Iyo. Mar kalau cuma mo pi acara, bos le nda mo kase izin, Om Utu, itu, kang. Butul. Ada le di WhatsApp, Om Utu. Pagi, Om Utu dan host yang keren membahana. Oh, tuhai. Cuaca tidak menentu, keseringan prediksi BMKG meleset, tapi itulah manusia. Tetapi kita harus syukuri di negeri ini masih hujan asli air. Oh, kiapa ada yang hujan palsu, Om Utu? Jauhkan kita semua dari, oh, hujan rudal atau iron drone di luar sana. Seperti bermain game asyik ditonton. Apa ini? Semua karena ulah manusia juga untuk disyukuri. Rian Malalayang. Semoga negeri ini dilindungi Tuhan. Trims Baober, lanjutkan. Lanjutkan juga, Rian, aktivitasnya. Ya, ini ada lagi dari Dwike di Sario. Selamat pagi, tim Baober. Pagi. Bersama tante yang satunya. Tante yang satunya, sapa sto, kang? Maaf, maaf topik, cuma da mo bilang, maaf, kata di luar topik. Cuma da mo bilang kok tu kejadian kelamaring. Di mana? Tu oma kasiang, mo bapotong jalang. Kiapa sto tu om, nda ada kesabaran. Dia ada bawa le oto dinas, palat mera. Mar kase lia de pe sombong. Aduh. Aduh, akhirnya kasiang dorang so se brenti tu om. Lantaran dia so senggol tu oma. Di mana, Om? Kong dorang bage di Jalang Baru kata. Oh, Jalang Baru. Aduh, tau rasa no tu om. Oh, so bi dong itu, pukul. Biar kasiang Oh, oto kasiang. Dinas, mar kase dulu kesempatan untuk pejalan kaki. Apalagi oma-oma. Oma-oma. Jadi le masyarakat kasiang so marah, kang. Dari Dwike di Mar ne sana. Nimbole menghakimi tetap. Oh, iyo. Heeh. Tetap. Nimbole main hakim sendiri. Betul. Maksudnya to. Mar harusnya Om Utu rupa tu oto-oto dang ta ja lia lengkali. Iya. Oto plat mera musti tempel bagitu le, Om Utu. Iya. Dong bilang, da tulis di belakang, kalau ini oto kata ugal-ugalan, ugal-ugalan, lapor. Telepon di nomor dong da taruh situ. Iya. To? Kage supaya salah nomor. Salah lapor. Iya. Pagi, pagi tas tu sopir sengaja satu dia hapus. Atau dia kasih nomor sendiri. Iya. Heeh. Dari sapa le, Om Utu? Dari Joyce Wantania. Shalom. Nah, selamat shalom. Pagi, Om Utu. Damai di hati. Selamat pagi, Tante Siska. Pagi. Selamat pagi semua. Nah, mau bilang kua, Kalawat le kata mendung. Iya. Oke, selamat pagi. Oh. Salam sehat buat Kak Merata, semua. Salam sehat juga. Ini mendung, kabut-kabut merata, Om Utu. Iya. Dari Bitung, Kalawat. Iya. Pagi bae, semangat pagi dari Family 18 Kitchen. Yuk. Bitung ujang keras. Waduh. Mar selalu semangat karena ja dengar Ba Ober. Ba Ober salah satu support terbaik katanya for Family 18 Kitchen. Betul sekali Om Utu deng Mam Siska. Iya. Ada bilang mau bausaha. Iya. Mulai dari hal-hal kecil. Pasti sukses kata. Ada bertamu di RRI, mar so nda baku dapa deng Om Utu deng Tante Siska. Oh, kemarin kita udah lia kayaknya ini. Terima kasih ne buat Family 18 Dabu-dabu Kitchen. Caro deng rujak bumbu Thailand. Iya. Oh, enak eh. Buat Tante Meika ini Tonda Town ya, yang ada di Bitung. Halo. Selamat, terima kasih. Terima kasih. Iya, dong pe bos to ini. Nah, kalau Om Utu abis makan rujak bumbu Thailand langsung Duh. Sawadikap. Langsung kapun kap, bahasa Thailand ini. Pagi Ba Ober. Pagi. Dari Mas. Mas sapa ini Om Utu? Mas apa yang di Air Madidis, Om Utu kenal, kalau nggak salah. Oh. Yang sering-sering. Apa kata dia bilang? Oh, iyo. Mas bilang masalah PHK pernah saya alami, namun ingat PHK bukan akhir dari segalanya. Cobalah memulai kembali dengan semangat dan tekad yang baru. Bukankah begitu Om Utu dan Tante Siska? Betul. Betul. Setuju sekali komang itu. Iya. Kasih semangat no. Kasih semangat pa orang-orang. Jangan, jangan dong bilang, aduh, terus langsung pe kena PHK langsung patah semangat. Iya toh. Betul. Ada dari Klose, selamat pagi. Pagi. Om Utu dan Tante Siska, bicara tentang PHK, apalagi torang di Minahasa. Kita juga ada salah satu kena PHK. Mar lantaran so berkeluarga, ya terpaksa katu kita harus mencari. Mau kasih hidup bini deng anak dang. Kalau ne mau mencari, jangan kaweng dang. Lantaran kita ini bicara tentang PHK, orang kasiang ada skill. Biar cuma ba buka apa? Buka tutup apa? Itu ban oto deng ban motor. Odoh, ya, jago kita itu. Salah satu penambal ban di Tondano. Mantap. Ya, kurang itu abis PHK terpaksa banting setir. Jadi tukang tampal ban. Begitu jo ne, semangat buat tamang-tamang juga yang kena PHK. Oke. Mar su jadi bos itu. Klose, dari Klose. Klose su jadi bos tambal ban. Utu kira pemain bola kaki dari Jerman. Oh, dia Klose, Jurgen Klose. Odoh. Betul kan tuh? Iya, betul tuh. Betul. Jadi dia so ator diri sandiri, Om Utu. So bukan karyawan, so bos dia, kang. Pagi, Ba Ober. Om Utu, Tante Siska, pagi, salam sehat. Pagi. Ya. Kita pe keluhan yang pernah kita sampaikan tu lalu so terlaksana. Mungkin juga dari manajemen so lia situasi. Ya. Tu jalur antrian di SPBU di muka Mega Mall, dorang so ruba ulang rupa tu lalu. Jadi, tu oto-oto so banyak di area SPBU, so bukang di jalang. Ya. Kecuali memang banyak antrian. Betul. Semoga bisa mengurangi kemacetan di jam-jam sibuk. Mengenai kemacetan, kita ada kerinduan buat pemerintah dan pihak terkait, coba kwa tertibkan tu kendaraan-kendaraan yang so nda layak jalan. Ya. Kong cuma ja parkir so deng bulan-bulan deng taong-taong di jalan utama deng lorong-lorong. Supaya boleh sedikit membantu kurangi tu kemacetan. Terima kasih, Ba Ober. Jaya selalu di Amin. udara. Amin. Itu lantaran dorang tu hari da bilang-bilang. Dan memang kan itu kan SPBU so dua jalur, so makang dua jalur di Boulevard. Betul. Aduh, memang jam macet panjang sekali. Bukan cuma macet, Om Utu. Ja bakalai tu orang baantri situ. Kong itu tu Utu pernah maso situ no. Maso situ kong Utu batanya pa dorang, ini kok kiapa da bikin da roba dang? Da roba sup, ini kan so menghambat ke tu arus lalu lintas yang pemakai jalan, pengguna jalan. Lain. Dia bilang, iyo nih, tu hari kok so bagus, Utu bilang-bilang pa tu tukang baisi kan. Bilang, iyo, nah, mudah-mudahan jo so banyak pengeluhan-pengeluhan. Bapak no, kong Utu tanya, kong ini dang kok sapa punya? Kong dia berpengaruh sekali. Iyo, Utu riki tanya begitu. Riki kok kehe, Om Utu, ini, Kong ini tukang baisi bensin dia haga. Dia haga dang, dia haga heran. Bilang, "Sapa dia ini?" Bilang, "Sapa ini?" Om PB saya bagile. Stel mau tanya, "Ih, ini pe bos, bos apa dia?" Kong dia bilang, "Setau le." Tantu dia mau bilang kan. Iya. Dia ne mau bilang, rahasia, iya tuh, rahasia ditanggung. Rahasia negara. Perusahaan. Memang tuh di situ Om Utu, bukan katu mau bilang apa, mau dari jalur lama, mau jalur baru sekarang, memang selalu macet sekali. Iyo. Jadi karena kan tuh ada tu mau belok ke kanan dang, mau ke Jalan Samrat, dari Pier Tendean mau ke Jalan Samrat, Iya, iya. Kan dong mesti lewat situ. Mesti lewat situ. Mar kalau so tapele dengan tu da baantri bensin, ta macet no, ta padat ke belakang. Ada solusi kok, iyo, supaya so tidak mesti menghambat pikir. Iyo, pengguna apa, lalu lintas lain. Nyanda lei ada polisi di situ jaga-jaga. Ada security ya. Cuma ya kalau cuma security. Karena kita pernah lia, Om Utu, dorang bakalai di situ, security no bingo. Pagi Ba Ober. Pagi. Tante Siska dan Om Utu. Oma baru mo kenalan Tante Siska. Salam dari Oma Wilhelmina Sumampo. Yo. Ih, salam juga Oma. Oma Wilhelmina. Salam kenal. Sumampo. Iyo, pendengar Sumampo. Setia. Oh, pendengar setia. Sumampo mana ini? Ada lei untuk Oma di Tomohon. Ibu Oma Caroline. Oh, pendengar setia juga. Gaga-gaga kang nama-nama dulu. Iyo. Aduh, Om Utu. Memang kok nama-nama Belanda. Oh, duh, duh. Holandia, iya tuh. Oma Caroline di Tomohon, pang badengar sekali. Memang. Iya. Luar, paling Oma. Biasa. Oma Caroline so tau, dia bilang, "Utu dapa le pa Oma Caroline ini no." Ini ada dari lagi? Ferlin. Assalamualaikum, selamat pagi Om Utu dan Tante Seska. Waalaikumsalam. Pagi. Sehat selalu nih. Salam dari Buata Atinggola. Oh, pendengar Atinggola. Jauh ini. Jauh kang, orang jauh. Ini ada dari Ananda Suryanto. Selamat pagi, Ba Ober. Dominan informasi lowongan kerja itu hanya dari mulut ke mulut. Itulah kenapa perlunya relasi. Oke. Pentingnya menjalin relasi, apalagi di saat masa sekolah dan perkuliahan. Nah. Perkuliahan. Yang terpenting, berbuat baiklah untuk semua. Karena torang nda tahu roda kehidupan yang berjalan. Sapa tahu, kang, tiba-tiba tu tamang jadi presiden. Apalagi tamang dari Om Utu deng Tante Pris, terima kasih ne. Baku sedu kua. Oh, Om Utu pe tamang. Sapa tahu? Iyo, tuh. Mar Om Utu pe tamang ada yang jadi pejabat. Pejabat, kepala-kepala dinas banyak. Banyak. Ah, kok Om Utu ada apa-apa? Om Utu cuma dorang pangge, "Hei." Iya. Ada jadi bupati, ada jadi wakil bupati, ada banyak Om Utu pe tamang. Mar ya, so bagitu kata. Betul tadi dia bilang, lia-lia lowongan kerja Om Utu, kalau dong bilang cuma dari mulut ke mulut, musti lia katu lia ada job fair. Tu baru-baru tu ada job fair. Betul. Job fair yang dibikin di apa, di mall. Jadi coba iko-iko ke sana. Betul. Pagi Om Utu dan Tante Sis. Pagi. Ingin mo bergabung deng Ba Ober. Ya. Apa ini so tergabung sudah? Chat jo mo bilang apa? Bilang jo. Selamat pagi Ba Ober, Om Utu deng Aunty Siska. Aduh, yo, Aunty do. Tentang PHK, berarti torang pekerja mesti sadar diri. Selama ini apa torang so bekerja sesuai tupoksi atau cuma berleha-leha? Atau cuma ba live? Apalagi ba live di kantor pake seragam. Iya, odo, itu betul. Memang mantap, Om Utu. Dan usul untuk pemerintah, kalau buat job fair, undang pa perusahaan-perusahaan yang buka banyak kuota. Calon pekerja katu so mendaftar so 100, ternyata cuma butuh satu orang. Iyo katu, kang. Betul. Setidaknya realistis dalam kuota pekerja. Dengan bicara juga kualifikasi dari pemerintah pusat, so info dengan akan mengeluarkan peraturan menghilangkan poin berpenampilan menarik deng umur. Terima kasih, Ba Ober. Terima kasih. For Tante Tin, cepat sembuh, ne. Yo. Oke. Ini ada dari Robi Raranta. Selamat pagi, Ba Ober. Om Utu yang so mulai ganteng. Pagi. Deng Tante Seska yang imut-imut. Iya, selamat pagi, salam sehat. Salam sehat. Ada juga dari Shalom Yosua. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Banyaknya PHK terjadi, banyak faktor. Pertama, ekonomi global. Kedua, kebijakan-kebijakan ekonomi yang kurang tepat. Salah satu makan bergizi gratis yang mengakibatkan efisiensi di seluruh elemen. Oke. Salah satu juga di pekerjaan swasta. Kita juga mengalami. Kebetulan kita kerja di finansial atau pembiayaan di Manado. Oke. Karena banyak terjadi efisiensi, sehingga, aduh, ilang-ilang. Sehingga apa ini, mempengaruhi daya beli dan pemasukan konsumen. Betul. Oh, iya, kang. Akhirnya, angsuran kredit tidak terbayar, sehingga menyebabkan kerugian di perusahaan, Uduh, duh, duh. Sehingga mempengaruhi pendapatan juga. Itu le. Terima kasih, Ba Ober. Makasih. Cuma masukan saja ne. Oke. Dari Frans. Yo. Tabea Om Utu dan Tante Seska. Tabea juga. Bacerita PHK, salah satu dapa kena PHK di kantor karena karyawan nyanda ada kualitas deng kurang profesional dalam pekerjaan. Ya. Oh, ini yang ba-PHK. Untuk berarti kan. Untuk Tante Seska mo pesan, jaga bawa minyak angin. Tu suara rupa so nyanda sehat ini. Iyo. Dia penosa Tante Seska dia untuk ke suara. Memang lagi biasa musim, Om Utu, toh? Iya, musim. Mar, kalau namanya kerja tanggung jawab masih boleh badiri bajalang. Iya. Selalu orang kok kalau kok kehe dorang bilang, dorang persalahkan musim. Itu toh. Gitu. Padahal, eis. Ini kok gara-gara cuaca. Yang tahu gargantang. Aduh, Om Utu dapa le. Sukses samua dari Om Frans. Yo, terima kasih Om Frans. Ada le Om Utu, pagi Tante Siska, Om Utu. Kasih. Keke Wondal, Tataaran 1 Tondano. Zaman sekarang, jangan bateman deng itu kata malas. Iya. Jika kita ada julukan malas, maka si miskin akan mengejar kita. Betul. Semangat, semangat. Jangan lupa berdoa pa Tuhan. Makasih Ba Ober, sekilas info Tondano hujan rintik-rintik, so mendung sekali. Ya. Mo kase tau itu tiang Telkom so miring, amper rubu, prampatan lingkungan 5, Tataaran 1. Yang so sering katu da bilang ini. Oh, musti bilang-bilang. PLN, kang. Di Tataaran Satu kata, PLN kan sekarang sementara memperbaiki jaringan. Betul, betul. Mar Om Utu jangan lupa le lapor di PLN Mobile. Jadi masyarakat Di mana le depe tempat. Betul. Dong bilang kata sekarang, Om Utu, PLN kalo lewat telepon lebih cepat tu PLN Mobile. Mobile itu kan. Iya, jadi Lapor akang di sana. Cepat lapor supaya dorang juga babadengar katu Baober. Cuma dorang bilang kalo ada laporan torang langsung. Lantaran dorang katu punya ada, dorang kan katu bukang cuma apa, dorang kan perusahaan. Jadi kalo ada laporan dorang pigi. Kalau nyanda ada laporan dorang nintau. Betul. Jadi musti lapor. Kong biasanya kalo dari pusat tu laporan, cepat di sini ja bagerak. Iya, betul. Sudah Om Utu pigi sandiri pi laporan, iya tu, kan orang langsung bilang, "Om Utu pigi jo, nanti torang iko." Iya. Lantaran Om Utu kan pe tiang di muka rumah ja ba apa, ja ba api. Nah, cepat sekali katu dorang pi beking. Oh, ini so korsleting ini, dorang beking. Ah, laju kang. Ada Ale, Om Utu, nanti siang kata mo datang ke RRI Manado. Ah, Ale. Aduh, Ale mo bawa pia ini. Iya. Ada le Om Utu ini, torang mo lia yang ada di SMS kasiang. Coba tunggu dorang dari tadi kita mo baca tu di pesan SMS. Pagi Baoder, Baober. Oh, Ober, salah ketik. Salah ketik kang? James Kasehung di Dodap Boltim. Cerita PHK itu biasa, tapi masa COVID-19 tanpa PHK berhenti kerja. Itu aja dulu, nanti sambung lain kesempatan. Oh. Kase semangat. Iya, betul, betul, betul. Orang-orang yang kena PHK. Maxi Kombi Pante, selamat malam. Oh, lain itu. Oh. Tadi malam punya. Maxi. Iyo, mungkin dia pake kacamata, apalagi mendung. Nyanda, kita yang salah baca, Om Utu. Ruang Rindu punya katu. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi Baober. Pagi. Om Utu dan Sultan Seska. Udu, du, du, du. Bicara topik, Apa tuh? Jangan malas cari pekerjaan deng mencari. Kalo malas, kecewa. Iyo tu, bagimana le itu? Semangat, semangat, buat semangat para yang kena PHK. Setuju skali. Nimbole malas karena ja bagaji, Om Utu, iya toh? Betul. Kalo kwa tu gaji katu le nyanda sesuai, dorang so malas-malas. Mar kalo masih baterima gaji normal, semangat kwa, iya kang. Ada semangat. Ada dari Pak Samuel. Baober mantap. Seska deng Utu. Ododo, terima kasih. Makasih. Oke, dang. Memang kalo soal yang laing-laing boleh mo, menurut kita, Om Utu, Iya, iya. Boleh torang mo pandang enteng, boleh torang mo bermain-main. Mar kalo soal kerja musti total, toh, supaya nyanda menyesal ketika kena efisiensi. Efisiensi ya, kena itu. PHK begitu. Itu torang musti jaga bae-bae torang pekerjaan sekarang. Karena rupa ini PHK so pe banyak skali, so nae-nae tiap taong. Jadi kan agak sedikit menakutkan, Om Utu, kang? Tu sementara bekerja kasiang, kong kena efisiensi. Kerja bagus-bagus, kan? Bagus, lantaran pencari kerja, kerja banyak, tapi pencari kerja juga lebih banyak. Kong so dapat korban PHK, berarti mari torang cari aktivitas lain. Aktivitas lain. Siapa tahu, jangan jadi cuma bos. Tertuju di situ. Nah. Iya toh, kalau torang umpamanya di torang pe pemikiran so di UMKM, itu dong bilang torang jadi bos sandiri, jadi pegawai sandiri, Perintah diri sendiri. Sendiri. Heeh, nya perlu absen. Iya. Oke, dang. Iyo, Seska. Eh, yang for bos-bos belum ada pesan. Tadi baru korban. Oh, iya. For yang bos-bos yang ja ba pecat-pecat orang bagimana? Bos-bos ya tantu torang musti tu perhatikan. Iya tu, kalau torang juga pe pekerja punya skill, iya tu, punya dong bilang rajing, bagus di pekerjaan. Asal ba-PHK. Jangan cuma, jangan asal-asal. Iya, kasihan, kasihan. Oh, cuma gara-gara dia cuma mo minta, sama deng tu tadi Pak sapa da bilang, cuma mo minta izin lantaran apa, padahal dia so kerja so lama sekali, dorang so mo PHK. Nah, dorang bilang jangan kok sampe torang pimpin satu perusahaan itu dengan tangan besi. Eh, begitu. Iya toh. Harusnya dengan tangan sadiki gaba-gaba. Bakusedu katu, iya toh. Oke, terima kase ne. Makasih semua. Yang so bauni, badengar Baober hari ini, hari Selasa, tanggal 17, 17 Juni 2025. Utu deng Seska so mo mohon diri ne. Terima kasih. So mo pamit. Bye bye. Dadah.